Yung pansin ko, ano, su sign. Linipad na bagyo. Kaya maupun siya mabutang naman. Nis! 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 Mampang sa na kadi. O, live kading wana. Live. O. Sige na. Nasa kua kadi, butang kadi ni kading amigo ko sa Facebook niya. From kua kadi, from Los Angeles.